Almanak-la ka di nou, nou jòdi dimanch 16 jwiyé 2023, é mwen ka di zòt on bèl bonjou. Lèson niméwo 4 la, wi, sé kè nou ka vwè ki jan kè Bondyé ka vin a sèkou an nou. É sa nou ka vwè jòdi-la, a pa dòt ki, avan sa nou mò, é Satan kouyonné nou. Wi, avan sa nou mò, é Satan kouyonné nou. Éfézyen 2, vèsé 4 é vèsé 5, adan prèmyé pati a'y, sé pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Mé Bondyé, an padon, i rich, é pa rapòt a gran lanmou-la ki fè nou vwè jan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou wouviv èvè Kris-la. Annou priyé Papa. Papa, ouvè zyé an nou, sé sa mwen ka mandé'w. Fè nou konprann tou sa kè ou tini a di nou, sé sa mwen ka mandé'w. Kè tout biten-la rété klè pou nou, mwen mandé'w sa, an non a Gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè nou ka li Éfézyen 2 vèsé 1 jiska vèsé 10 la, ki lidé a Pòl la ki ka dominé si sa kè Jézi fè pou nou? Éfézyen donk 2 vèsé 1 a 10, nou ka li: Jan kè zòt té ka fè péché, é jan kè zòt boké, sa tchouyé zòt. Sé konsa kè zòt té ka viv avan sa, ka kopyé jan kè moun ka viv si latè-la, dapré prens a pwisans a lè-la, ta lèspri-la ki té ka travay konyéla adan sé gason-la ki ka fè rèbèl. Nou tout, nou osi, nou té èvè yo, é nou té ka viv an tan-lasa dapré sa kè chè-la té ka zyété, ka fè sé volonté a chè-la, é ta sé lidé an nou la. Sa ki fè kè, an mannyè natirèl, nou té sé pitit a kòlè-la, kon sé lézòt-la. Mé Bondyé, ki an padon, i rich, é pa rapòt a gran lanmou-la ki fè nou vwè jan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou wouviv èvè Kris-la. Sé pa gras kè nou sové. I résisité nou ansanm, é ansanm, i fè nou sizé adan sé koté sélès la, an Jézi Kris. Vèsé 7 la, sé pou sa fè vwè adan sé sèt tan-la ki pou vini la, jan kè adan gras a'y, larichès san bout la ki tini pa bon kyè a'y pou nou an Jézi Kris. Paskè sé pa gras kè zòt sové, sé fwa-la ki ka pèmèt sa. É sa pa ka vin dè zòt. Sé Bondyé ki ka fè nou don-lasa. Sé pa dapré tout sé travay-la kè nou pé fè la, pou kè pon moun pa mété ka bat lèstomak a'y. Wè, pou kè pon moun pa voyé glwa pou li menm. Vèsé 10, paskè nou sòti anba men a'y. Sé Jézi Kris ki kréyé nou pou kè nou fè dé bon aksyon. Wi, pou kè nou travay pou sa ki byen. Dé biten kè Bondyé préparé an avans pou nou, wi, pou kè nou aji an sans-lasa. Lè ou vwè nou ka li Éfézyen 1 vèsé 3 jis a vèsé 23 la, Pòl ka palé dè sali-la kè sé krétyen-la trapé la, é i ka fè nou on rakontaj ki kout a istwa a sé kwayan-la a Éfèz la, adan Éfézyen 1 vèsé 13. An Jézi Kris, zòt osi, apré kè zòt tann pawòl lavérité la, lévanjil-la ki ka sové zòt, an Jézi Kris, zòt kwè, é zòt twouvé zòt maké pa tanpon a Sentèspri-la, kon i té pwomèt zòt li. Mé wi, adan Éfèz 2 vèsé 1 a 10 kè nou li la, Pòl, konyéla, i ka fè on rakontaj la ou vwè i ka dékatyé byen sa yo ka rélé konvèsyon-la, konvèsyon a yo, lè ou vwè yo chanjé lavi. É kon yo ka di, i ka mèt ti nòt a'y anlè a sa. I ka fè yo byen fasadé pou nou byen konprann jan kè yo té ka viv avan sa, ka bengné adan péché-la, é sé bénédisyon a sali-la an Bondyé kè i ka di sé on patisipasyon pou rézirèksyon-la, pou monté an syèl-la, é pou lévé Jézi Kris jis an syèl-la. Éfézyen 2 vèsé 4 jis vèsé 7 la. Apré sa, i ka glorifyé lèfèt kè sali-la ka twouvé adan gras-la é travay a kréyasyon a Bondyé. Éfézyen 2 vèsé 8 jis vèsé 10 la. Sé twa pati a pasaj-lasa, san fè onlo gran fraz, ou ka twouvé yo pou bon adan sa ki maké adan Éfézyen 2 vèsé 5. An yonn, nou ka twouvé kè nou té mò pou sé fòt-la kè nou fè la. An dé, nou ka twouvé kè Bondyé i fè nou wouviv èvè Kris-la. É an twa, ében, sé pa gras kè nou sové. É adan Éfézyen 2 vèsé 1 la é vèsé 2 la, Pòl ka fè sa wousòti, i ka fè wousòti réyalité a jan yo té ka viv. Wi, sé la i té ka kouté la, jan kè yo té ka viv an tan la, réyalité la sa, avan konvèsyon a yo, ka fè nou rimaké ki èspirityèlman yo té mò, ka fè dè sé fòt la é dè sé péché la pou bon on mannyè dè viv. É kè Satan té ka dominé yo. Éfézyen 2 vèsé 3. Paskè Pòl ka ékri pou dé kréyati ki vivan, i ka palé dè yo konsi avan sa yo té mò. An sans la sa kè i ka fè imaj palé ba yo. Éfézyen 5 vèsé 14. Sé pou sa kè i ka di: Lévé'w, vou ki ka dòmi, lévé'w, vou ki èvè sé mò la, é Kris ké voyé limyè ba'w. Kanmenm sa, sitiyasyon a yo la ki té dézèspéré, i té vré. Wi, pou bon, i té vré. É i té rèd osi menm. Tèrib, nou ké di. Paskè avan sa, yo té séparé dè Bondyé. Wi, dè Bondyé, yo té olwen. É Bondyé sé sous a lavi la. Zò pé li sa dan Kolosyen 2 vèsé 13, Women 5 vèsé 17, Women 6 vèsé 23. Mé wi, sa kè nou ka gannyé a fè péché, ében, sé lanmò la kè nou ka gannyé. Mé don la ki gratis kè Bondyé ka bay la, sé lavi la pou tout tan an Jézi Kris, Sényè an nou. Adan lidé a'y la si jan sé moun la ki ka kouté'y la yo té ka viv, Pòl ka idantifyé dé fòs ki té ka sòti dè déwò é ki té ka dominé yo. É prèmyé la, sé lavan la ka vanté si latè la, Éfézyen 2 vèsé 2. É sé mès é labitid a Éfèz la, sosyété la a Éfèz, ki ka fè kè, épi Bondyé, ou té ka fè rèbèl. É wi, sé konsa kè yo té ka viv a Éfèz. Mé èskè sé a Éfèz sèlman? É yo ka palé dè Satan kon dézyèm fòs la ki sòti déwò é ki té ka dominé ègzistans la kè yo té tini avan sa. É sa, sé dé mannyè kè i té ka fè'y. Paskè i sé prens a pwisans a lè la, Éfézyen 2 vèsé 2, piskè lè la, kè nou pé tradui pa sé koté sélès la, i défini kon la ou vwè sé pwisans la ki pa natirèl la ka rété. É tini adan'y sé pwisans a mal la. Pwisans pou fè mal, wi. Éfézyen 1 vèsé 3, Éfézyen 3 vèsé 10, Éfézyen 6 vèsé 12. É prens la sa, monchè, i an mannèv osi si latè la. Paskè i sé lèspri la ki konyé la ka travay adan sé gason la ki pa ka kouté la. Ki vé di adan lèspri a sé gason la ki pa ka kouté la. É sé vèsé la sa, i ka aprann nou on biten si réyalité a gran chiraj la, ka i ka aprann nou? Ka yo ka aprann nou, piskè nou di sé vèsé la sa? Jézi i gannyé, é nou pé pran pa a laviktwa a'y dépi aprézan. Ki fòs kè sa ka ban nou, é ki èspérans osi sa ka ban nou, sé réyalité la sa? É wi, fòs é èspérans, sé adan'y pou nou tonbé, é sé adan'y pou nou rété. Nou ka bout konsa pou lèson la, nou ka priyé Papa. Papa, sé vré sa, oké, sa la ki la pou badiné nou la, i la toujou. Mé nou sé dé moun ki avèti. Mé on nonm ki avèti, i vo byen dé nonm. É ou pa on nonm pou manti pou nou. Manti pou nou adan avèti la. Paskè nou ka vwè sa an zyé an nou. Paskè nou ka vwè sa chè la vé kè nou fè. Nou ka vwè tout zyété a'y. Mé ou ka di nou pa tonbé adan sa. Lésé mwen dirijé lèspri a'w, é ou ké gannyé, paskè mwen ja gannyé. Satan i kouyonné nou, mé vou, ou sové nou. É wi, i vé fè nou pran dlo mouchas pou lèt, mé pawòl an bouch a lèspri a'y pa chaj. I pa pòté pon kwa pou nou. Okontrè, i vé kè Bondyé fè on kwa si nou. Kè nou woutyenn lèson la, mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm.